Sisimiuniit tusagassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Katsorsartittarnerup akeqarunnaarnissaa isumalluarfigineqarpoq aammali illuatungilerneqarluni. Katsorsarteriaraluarlunilu aamma atuisunngoqqittoqarsinnaasoq apersukkatta uppernarsarpaa. Kiisalu atornerluisuunerup kanngugiinnginnissaa ammasumillu eqqartorsinnaanissaa aamma pingaaruteqartoq ujartorneqarpoq. Naja ukioq kingulleq katsorsaavimmi Nuummiittumi katsorsartippoq. Sivittajaami iminngeriarlunga, ukiut tallimat arfinillit missaat iminngeriarlunga. Inuusuttuaqqanngulerama tassani aallartinnikuuvunga oqaatigisinnaavara. Piffissap ingerlanerani Najap takusinnaalerpaa imigassaq aqukkuminaatsilersimallugu imerajuttunngorsimallunilu. Siullermik kama peqqinnanngitsumik atortarpara. Eqqarsartarpunga susumaana. Susoqartoruna, kia ikiussavaanga soorlu. Nalullugu qanoq alloriassanerlunga, qanoq iliussanerlunga. Taava siullermik kamarujussuaqqaarlunga nilliaqqaarlunga aatsaat qiasinnaanikuuvunga. Imigassallu qimaaffigisarnera sumiit aallaaveqarnersoq Najap eqqoriarsinnaavaa. Killissami immaqa qaangiivigineqarsimanerup kingorna. Angajoqqaat najorunnaajarneri assigiinngitsut aqqusaarsimasakka taakkua peqqutaasorisarpakka. Nuummi katsorsaavimmi 2012-imiit 2014-imut katsorsartinnikut akornanni 191-it uniinnarsimapput. Katsorsartikkaluarlunilu atuileqqikkaanni suli sakkortunermik atornerluisunngortoqarsinnaavoq. Uneriartaqattaartarput ilaatigullu immaqa unissinnaasarlutik piffissap sivisunngitsumik sivisunerusumilluunniit. Taamannariarlutillu immaqa pujortarunnaarlutik aalajangernerminnik unitsivissinnaasarlugu. Taanna pinngitsuuisinnaajunnaarneq imigassamik ikiaroornartumik miikkami aamma. Kissaatigisarpaat una inuuneq allanngortikkusullugu, atugartik allanngortikkusullugu. Uerisooqqanerat ilaatigut ima nukittutigisinnaasarpoq. Ilaatigut arlaleriarlutik aatsaat katsorsartinnikkut aninngortutut issinnaasarlugu. Sikkerninnguaq 2014-imi katsorsartittoq aallakaatitap siuliani naapipparput. Taannalu iluaqutaasumik katsorsartinnini sumik peqquteqarnersoq nalunngilluarpaa. Katsorsartikkama soorunami ingerlaninni taavalu siornatigut aartarsimanini iluaqutigalugu nalunngilara kisimi imminut ikiorsinnaallunga unneqqarikkuma. Unneqqarikkuma aatsaat eqqortumik sakkussanik tunineqarsinnaagama. Salluatorukku immaqaluunniit kusassaaguma ikiorneqarnavianngilanga eqqortumik 100 procentimik uannut. Taavalu naammassigukku taamaaliorsimaguma tassa nalunartua qanoq ingerlasimanissaq. Taava unneqqarillunga pigama sunannguaq tamaat unneqqariffigalugu sakkussanik eqqortunik tunineqarpunga. Taava taamaasillunga suli sakkut taakkua tigoorarusaarnerani inuunera peqqissiartorninnilu ajunngitsumik ingerlavunga. Albertina marloriarluni katsorsartissimasoq sapaatip akunnera kingulleq aamma naapipparput. Taannalu massakkut katsorsaasunngorniarusulluni eqqarsaateqalersimavoq. Qaatusimaannarnissanilu sulissutigiuarumallugu sakkussat tunniunneqarnikut atorluartarpai. Massakkut ukiuni qulinngorsuarni qaatusimaninni imminut ilisimaarilernerulerninni, sakkussarpassuit tigunikuusakka atorlugit, imminut naalaarsinnaaneq aqqutigalugit taavalu imminut piumaffigalunga pisariaqartitsileraangama nammineq sapikkannik aqqutissarsiortuarlunga taava aniguisarpunga. Nuummilu katsorsaavimmi katsorsartinneq assigiinngitsunik sivisussuseqartarpoq. Katsorsartinneq sapaatip akunnerini 12-inik sivisunerpaasinnaasarluni. Ukiullu pingasut ingerlanerini katsorsartillutik naammassisut 605-iupput. Ajornartorsiullu qaangerneqassappat suliassaq pingaarneq ataasiuvoq. Toqqammaviginerpaartarissaaq aaqqitassaagut perorsaariaaseq. Uagut kalaallit amerlisarsiagut perorsaariaaseqaratta, tamasani allaavullu perorsaariaaseq atorlugu imatut. Meeraq. Meeqqap imminut tatiginera, imminut ataqqinera sukkasoorujussuarmik appartittaratsigu perorsaariaaserput illuinnarni atorlugu soorlu naveersimassaarneri imaluunniit. Qasoqqalluni angerlaraanni meeqqanut pisuutitsinerit iluarsaassisimanngippata naveersinerami ila imatut paasillugu uanga qasoqqaguma illit pisuullutit ila. Kanngusunneq aallaavigalugu perorsaariaaseq aallaaviunerpaagami. Tassa taanna aaqqinneqartuugaluarpat siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu atornerluisoq aamma ikinnerulissagaluarpoq. Taanna kanngusunneq aallaavigalugu perorsaariaaseq unitsinneqarpat meeqqat imminut ataqqisut imminut tatigisut amerlanerunngortussaagami. Katsorsartikkaannilu tapersersorneqarnissaq aamma pingaaruteqartunut ilaasoq imigassamut ikiaroornartumullu katsorsartinnikup eqqaavaa, taannali aalajangiisuussanngilaq. Soorunami pingaaruteqarpoq, tapersersorneqanngikkaluaruma allaassagaluarpoq immaqa aallarteqqaarama, qaatusimanneq aleqqaarama. Ilumut tapersersorneqarluarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Aamma ullumikkut imaappunga tapersersuinngippata ikinngutitut isigisakka ajunngilaq, tamatta immikkut inuuneqarpugut, imaanngilaq tapersersorneqaqqeqqissaassasunga, utaqqiinnarusunngilanga, nammineq nukkassartuarnikkut, imminut misileqartuarnikkut imminut oqarfigisarpunga ikinnguteqarpunga. Piffissanngorpat aamma takussaqqaarpakka. Najamut uteqqilaariarutta. Taassuma imigassaq uterfigeqqikkaluarlugu katsorsartinnini allatut iluaqutigaa, soorlu siullermik kisimiissinnaasimanngilaq ersitusarlunilu. Massakkut kisimi innarsinnaanngornikuuvoq. Pissusilersuutsinnut eqqarsartariaatsinnullu iluaqutigisorujussuuara. Taava kisianni nakkaqqinninni imertarpunga massakkut, kisianni pissusilersuutikka, ilaatigut pisoqalaarsinnaasaraluartoq, kisianni ataatsimut isigalugu kammak peqqinnanngitsumik atorunnaarnikuuara. Atuigaluarlunga, eqqarsartariaatsinnut ineriartuutaanikuuvoq, kisianni sakkussarpassuit atunngilakka amerlasuut. Nalunngikkaluarpara. Kisianni alloriarnissaq taanna. Najap imigassaq ingalassimatinniarlugu inuit atornerluisuunngitsut akornanniikkusunnerusarpoq. Toqqissisimaneq qiimanerlu misigisaramigit. Pingaartutullu eqqaavaa atornerluisoq nammineq aatsaat piumassutsiminik katsorsartissinnaammat, allammi aalajangiissussinnaanngilaat. Una annertuallaarsorinartarami nammineq misigereerlugu inoqatini ikiuiniaraanni inuk toortartariaqannginnami. Toortarlugu qaqitissinnaanngilarput. Sumiluunniit. Kukkussutaa imaluunniit qanoq iliusai oqaluuserusaarlugit, tikermik annernartumik ila toriortariarlugu qaqissinnaanngilarput. Kisianni paasinninneq, paasineqarsinnaaneq iluaqutaasorujussuuvoq. Atornerluisuinnaanngitsulli ajornartorsiut pigisarpaat. Qanigisaasut ajornartorsiummut assinganik eqqugaasarput. Taakkulu aamma katsorsartittariaqartut oqaatigineqarpoq. Taamatorluinnaq pingaartigivoq immaqa una atornerluisuuneq imatut toqqammaviat isumaqannginnami imigassamik atuisuuneq imaluunniit ikiaroornartumik atuisuuneq. Atornerluisuuneq toqqammaviat imaappoq: atornerluisutut eqqarsartaaseqarneq, atornerluisutut pissuseqarneq, atornerluisutut perorsaariaaseqarneq. Tassa taakkua atornerluisut meeraasa imaluunniit aappaasa kingornuttagaat. Taakkua aaqqinngippata atornerluisutut eqqarsartaaseqarneq, pissuseqarneq, perorsaariaaseq, atornerluisoq kinguaariinni ingerlajuartuassagami. Meeqqat imminut ataqqisut imminut tatigisut pinngortinneqarsinnaannginnamik taanna inooriaaseq unitsinneqanngippat. Eqqugaasartut suli amerlanerujussuupput, tassalu qanigisaasut. Qanigisaasut, meeqqat, aappaasut, allallu ilaqutaasut annertoorujussuarmik eqqugaasarput. Taakkua kisitsisini taakkunani immikkut ersinngillat. Kisianni una ajornartorsiut imerajuttuuneq ikiaroorajuttuunerlu atuisunut kisimik ajornartorsiutaannginnami. Missingikannerlugu oqartarpugut, imerajuttoqarpat ataatsimik. Inuit eqqugaasut sisamaasarput qanigisaat. Unalu ajornartorsiut amerlasuutigut paqumigineqartarpoq. Atornerluisut atornerluisooqataasullu aamma kanngusunneq ikiortissarsiornissamullu tunuarsimaarneq annertuumik aporfigisinnaasaramikku. Ukulu ajornartorsiutit inuiaqatigiinni ammanerusumik eqqartorneqarnissaat ujartorneqarpoq. Imaanngilaq inuit kisimik oqarsinnaasut ikiorneqarsinnaasut. Aamma inoqarpoq oqarsinnaanngitsut kanngusuttut. Misissuineq annertunerusariaqaraluarpoq, meeqqerivimmiuna meeraq qanoq ittoq, atuarfimmiuna meeraq qanoq ittoq, sooruna taamaattoqartoq. Tamakkua isiginiarneri annertusisariaqaraluarput, meerarmi nuannariinnarlugu sakkortuumik iliornavianngilaq. Meeraq nilliaatilik, ikioqqunermi asanninnermi amigaatilik sakkortusaartarpoq meeqqanut allanut inersimasunut allanut, tamakku isiginiarneqarnerusariaqaraluarput, taamaasillutik immaqa aamma angajoqqaat amerlasuut tassami amerlanerussagaluarput ikiorneqartut. Taavalu angajoqqaat kanngusugatik akuersillutik, ikiorneqarnissartik akueralugu pigaluarunik ikioqatigiinneq annertunerunngussagaluarpoq. Uanga nammineq isumanni ila katsorsartinnissaq una aamma imaannaanngitsuugami, inummit nammineq aalajangertussaalluni, aammalu ilaatigut allat soorlu meeraqaraanni ingasaallugulu atuisuusimagaanni piumaffigineqarneq ersinanngitsuummat, aamma ajortuunngimmat imaanngitsoq tassa imerajuttuugaanni katsorsartittariaqartoq. Aamma inoqarpoq atuinngisaannarlutik inuttut alloriarusullutik katsorsartittartut. Kommunit imaluunniit susassaqatigiit tamarmik ammasumik, kanngunanngilaq, eqqartorneqarnerusariaqartut tamakkua. Soorlu inuusukkaanni utoqqaagaanni pisariaqartuaannarpoq. Katsorsaasartunik sinerissami angalasartussanik pilersitsisoqarneratigut ukioq mannamiit katsorsaasarneq akeqarunnaassaaq. Tamannalu assigiinngitsunik isumaqarfigineqarpoq. Uanga isumaqarpunga ima isumalluarnartoqartorujussuusoq iluatsikkunaqaaq ila taamatut aaqqissuussaasumik tamarmik periarfissinneqarnissaanut. Siornatigut nalunngilara ilaatigut apeqqutaasartut kommunit akissaarukkaangata katsorsartissinnaajunnaartoqarsinnaasarpoq ila. Taanna ajornartorsiut neriuppunga qaangersinnaassasoq kommuninut imaluunniit innuttaasunut tamanut assigiiaarnerusumik periarfissiisinnaaneranik. Ajunngilluinnaqqissaarpoq akiorutitinnissaa kisianni illuatungeqarluni. Elu ersissutigineqarsinnaagami katsorsartulerlutik utersaartut, ineqqilertut, amerlilersorujussuuneri, katsorsartinnerup ajornanngippallaalernera peqqutaalluni. Una qaatuussimalluni inuuniarneq nalunartorujussuusinnaagami, taavalu ajornannginnerpaarpaalluni soorlu ajugassalaarnikkulluunniit imigassamut uteqqittarneq. Katsorsartinniarneq ajornanngippallaarpat utersaartut amerlasoorujussuussapput eqqarsassagamik, ajunngilaq katsorsarteqqissinnaavoq. Aamma taanna maannakkut inuusuttuaqqanik sammisarnini takusarnikuugakku, oqaloqatigalugit inuusuttuaqqat amerlasoorujussuit oqaannartarput imaattunnguumik katsorsaateqartiinnarumaarpugami, ikiortunnguumik katsorsartiinnarumaarpugami. Soqutaanngitsutut isigalugu, taamaammat ernumanartoqarpoq. Aamma ernumanartuuvoq uanikkami. Taamatut angalaartunik katsorsaasanik pilersitsissagaanni pingaartupilussuugami katsorsariaatsit assigiinngitsut atornissaat. Peqqutigalugu inuit ilaat assersuutigalugu katsorsaasumik naleqqussinnaapput inuit ilaat qaqiffinnut. Inuit ilaat uattuittumut katsorsaasumut. Inuit pisariaqartitat assigiinnginnamik taamaammat sinerissami angalaartoqassappat katsorsariaatsit siammasisut assigiinngitsut pisariaqarput. Arriitsuarsuarmut massakkut akuttoriartuaarusarpunga. Imminut anaatarneq pikkoriffigisorujussuugakku. Soorunami qaangerusuppara. Taama psykologimiittarpunga massakkut iluaqutigivara taanna. Pilersaarut una Naalakkersuisut kommunillu suleqatigiinnerisigut piviusunngortinneqassaaq, misiliullu Kujataani aallartinneqassalluni. Inissiami oqoqarnera aappariit naammagittaalliutigisaraluarlugu attartortitsisuni iliuuseqartoqarneq ajormat naammagiunnaarpaat inissiaatileqatigiiffimmiilli oqaatigineqarpoq aappariit saaffiginnissutigisartagaat tamarmik pissusissamisoortumik ingerlanneqartarsimasut. Oi, sianalaattuutiga. Miiti aamma Aqqalu Raimarikkut inaannut iserluni inissiaq oqoqartoq ingerlaannaq naamaneqarsinnaavoq. Misissuigamik qallerpaat nateq iluanikkami oquk. Annertungaatsiarpoq sinittarfik mikineq taava iggavillu. 2013-ip naalernerani Miitip Aqqalullu oquk malugeqqaartalerpaat meeraat angajulliit amerluttalermata. Maanga nuunngikkallaratta angajullequterput amerlunnikuunngivikkami. Taava maanga nuukkatta sivitsunngitsoq amerlussuartalerami. Akulleq anaakkuminiileraagami amerlukkunnaartaraluarput siusami taakaniittarami. Taava maanga uterlunilu amerluleqqillunilu. Nukarliup aamma amia ajortikkiartuaruusaarpoq. Aappariilli aamma namminneq napparsimakulalersimapput allaniillu napparsimasunit tunillatsiasunngorsimallutik. Uima sulineranut uangalu atuarninnut taama sunniuteqartorujussuunikuullutik saniatigullu veerusertut uatsinnut tukulanikuullutik. Aamma sulinngitsuugalugu napparsimaneq pillugu oqummut niaqorlunneq meeqqanullu aamma napparsimanerit peqqutaallutik ilaanni ilakka ilagisariaqartarsimavakka. Inissiap oqussunninnera aappariit qitornaasalu kisimik maluginngilaat qanigisaammi isertarsimagaluartut oquk malugisimasorujussuuaat. Isissaapajaarlutik taamaallaat kaffisortitsineriinnarmi. Iserlugu aamma tipittorujuusarami. Soorunalimi uaguulluni aamma kiserliornartorujuusarpoq. Inissiaq marlunnik sinittarfeqaraluarpoq. Aappaali oqoqangaarmat aappariit atorunnaarsimavaat. Sinittarfimmi anginermi tamatta taqqamaniippugut soorunalimi tattoqilliornartorujuusarpoq. Siniffiata sinuppartariaqarlugu siniffiit tamarmik inissaqanngimmata. Inissiaq misissorneqaqqullugu suliarineqaqqullugulu aappariit INI-mut saaffiginnittarsimanerarput. Aggertoqassananilu suliarinnikkiartortoqassananilu. 2014-ili naalersoq uffarfik kiisami suliarineqarpoq kingornalu igaffiup natiata ataatungaa suliarineqassasoq neriorsuutigineqarluni. Takkuttoqarnerli ajormat aappariit suli saaffiginnittuarput. Miiti marloriarluni allagaqarsimavoq saniatigullu sianertarluni INI-llu allaffeqarfianukartarluni. Taanna naammagittaalliutigut amerlanerit registrerneqarsimanngillat, paasiniaanikuugatta naammagittaalliutigut takulaartigit. Ataasiinnaanngikkuni marluinnaat allanneqarsimapput. Miitip Aqqalullu INI-mut saaffiginnissutigisartagaat oqaaseqarfigitinniarlugit INI-mut saaffiginnikkatta sukumiinnerusumik oqaaseqarfigineqarusunngillat. INI-mili paasissutissiisartoq Else Løvstrøm Sisimiut TV-mut oqarpoq Miitip Aqqalullu INI-mut saaffiginnissutigisartagaat tamarmik pissusissamisoortumik ingerlanneqartarsimasut. Ilissi taama misigisimagisi? Soormitaava? Ila oqartaraluarpugut meeraqarpugut meeqqatsinnik peqqinnanngilaq. Qanorluunniit naammagittaallioraluarutta susoqarpiarneq ajorpoq. Aqqalu massakkut piffissap ilaannaani sulisarpoq aappariillu isertitaat killeqaramik INI-mut akiligassanut malinnaaniarsarinerarput. Ilungersorpugut piffissaq eqqorlugu akiliisarpugut massakkut kommunimut ikiorserneqartarpugut. Ikiorserneqarnissartillu sioqqullugu attartukkaminniit aneqqullugit INI-miit allagarsitinneqartarsimapput. Aalioqarfiarlugit tak akilereerpoq uppernarsaataa aajuna. Soorunalimi nukissaaleqinartorujuuvoq angajoqqaajulluni juulleriartulersoq aneqqusissummik tunisilluni. Ila allamullu sumunngarfissaqarata. Teologi Markus E. Olsen upperisarsiorneq pillugu saqqummiimmat tusarnaariartut oqaatigaat Biibilimi oqaluttuat sukumiinnerusumik paasisaqarfiginerusimallugit. Inuit 40-t missaanniittut saqqummiisumut tusarnaarluartorujussuupput saqqummiisorlu assersuuteqarluni pikkutsalluinnaraangami nipikisaanngittaqaaq. Qanoq pivaatit? Ha? Takuuk kingualuorput piusoorput suit. Ernit tamaasa annaavatit. Biibilimi oqaluttuat assersuuteqarfigisarlugit teologip Markus E. Olsenip saqqummiinini qulequtsersimavaa issuaaneq ajortoq ajunngitsorlu ilinni uannilu qanoq apeqqut. Inuttut ineriartornermi singanerup akiuunnerullu qanoq pinngoriartortarnerani oqaluttuatoqqani assersuuteqartarluni anersaakkut perorsaanermik sammisaqarneq issuaaninaavoq. Unnuk manna allaanerusumik tusarpit? Suu taama oqarsinnaavugut. Soorlu suna assersuutigisinnaaviuk? Tassa taakku evangeliut tupannalaarput taama amerlatigisimammata. Taava taama ikitsigisut Tusarliunneqartartut taakkua tumannalaarput. Tuumarsi iivangkiiliuani oqaluffilersornissaq ataatsimilluunniit taaneqanngilaq. Biibilimi oqaluttuat sukumiinerusumik siusinerusumillu saqqummiunneqarmata tusarnaariat ilaat paasisaqarnerulluni oqarpoq. Soorlu naalagiartarpugut immaqa akulikippallaartorsuunngikkaluamik. Taavalu oqalugiutigineqartartut tusartarlugit piffissaq sivisoorsuunngitsoq. Taavalu sammisat assigiinngitsut sammillugit. Isumaga naapertorlugu unnuk manna Biibili eqqartornerani, Biibili qanoq oqariartuuteqarnersoq, seqqinnerusumik nassuiarneqarpoq. Taavalu Biibili paasinarnerulerpoq. Ataatarpoorfeertinnavianngilaatit aamma puiussavaat ajortuumik piallakkukku. Upperisarsiornermut tunngasut ulluinnarni qanoq eqqarsaatigitigisarpigit? Imatorsuaq eqqarsaatigineq ajorpakka. Taanna suliffik soorunami pingaarneruvoq. Upperisarsiorneq imaattoqqaannartumik atorpiarneqanngilaq, kisianni soorunami qaamani qaratsap iluaniittuaannarpoq. Ullumikkut inuusugut nalaattakkagut saqqummiisup ilanngullugit assersuuteqarfigisarpai Biibilimi oqaluttuat qimappallaanngikkaluarlugit. Taanna itinerusumik paasinarneruvoq. Taavalu tigussaanerulluni. Oqaluffimmi oqalugiartoqartillugu ungasinnermik eqqarsartaatsikkut ullutsinnut naleqquttuunngitsumik naalagiartitsisoqartarnera malugisarakku uanga. Ajortoq ajunngitsorlu nammineq inuunitsinni annerusumik minnerusumilluunniit aqqusaartarpagut. Ulluinnarnili taakku inuunitsinni qanoq initutigisarpat? Soorunami ilaannikkut takkuttoqartarpoq ilaanni malunnanngitsuusaanik, kisianni tiguneratut tigusariaqartarpoq ilaannikkut. Biibili ulluinnarni immaqa eqqarsaatigivallaartorsuuneq ajorparput. Tassungali tunngasut ilamerni sammineqareersullu tusarnaariaq qulanngilaq. Eqqarsalersinneqarpunga naak sammineqartut eqqarsaatersuutigisareeraluarlugit, kisianni qanoq Biibili oqariartuutai suunukua oqaatiginiarneqartut itinerusumik paasivakka, tigussaanerusumik, taavalu uanga matorumavakka atussavakka soorunami. Tassa nuanneqaaq malinnaaffigalugu. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffik Pilutaq sumiiffinni assigiinngitsuni inissisimasareerluni aalajangersimasumi namminerisaminik illuutitaarpoq. Atoqqaartinneqarmallu malinnaavugut. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffik Pilutaq illuni allani inissisimareerluni nutaanik avatangiiseqalerpoq. Niviarsiaqqat 14-ini 18 tungaani ukiullit maani najugaqarput, niviarsiaraannaapput. Najugaqartullu illutaartik iluarisimaarpaat. Louise ukiuni pingasuni Pilutamiissimasoq oqaluttuarpoq ukiuni kingullerni marlunni Pilutami sullisseriaatsimi nutarterineq ineriartortitsinerlu namminerminnut pingaaruteqarsimasoq. Kamarujussuassaarnikuuvugut, oqaloqatigiinnissinnaanngornikuuvugut, utoqqatserneq atornerulernikuuarput, inuiaqatigiinnut saqqummersinnaanngornikuuvugut, assigiinngitsorpassuarnillu ilinniunneqarluangaatsialerluta. Anguniakkat imaannaanngitsuusimaqaat, oqartarnittut inersimasut immitsinnut sulligata najugaqartut sullississavagut. Tamannalu kinguneqarpoq sulisut najugaqartullu ataatsimut suleqatigiissinnaanngortikkatsigit. Sammisarpassuaqartaramik asimi, taavalu aamma erinarsornermik, angalanerpassuit aallartin. Ukiup ataatsip iluani samminikuuagut nutaatut. For penge kan man bygge et hus, men det kræver kærlighed at skabe et hjem. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut pisortap Niels Ole Jensenip oqariartaatsit ilaat issuarlugu oqaatigaa aningaasat atorlugit illuliortoqarsinnaavoq, kisianni angerlarsimaffiliorniaraanni asanninneqartariaqarpoq, nangipporlu. Suliap ingerlanerani peqatigalusi malinnaaninni qularisimanngilara illu manna angerlar-